पुरकी त चुड्डुस खत्तूर। उन्दी नाटे उन्दी पुरकी मत्ता। तान उन्दी पेस्सेल्कना वावूर मत्ता। उन्दी नेटी राजल तन्वा सैन्यम ने खोड़ने वासी पेस्सेल्कुन दिवसूस्तोर। अद सूड़सी पुरकी खूब अड़ता। राजन बाहान तेरी कीसी बुद्धि वेहाना इंजेर पुरकी समझे माता। अनि बाकीतंग मेसी मत्तंग पेस्सेल्कुन कोयसी, नहची, चहकीते मिर्चा, सोवोर, जीरेंग, सम्मार वाटसिकुन रोकड़े मस्त वाटी कीसी सोबते गारकंग तुंगता। पुरकी अव गारकन उन्दी दावडीते इरसी तल्लद पोर्रो तोच्ची वोसेर मन्नेके मन्नेके, सोबते मस्त, गम्मा गम्मा, गाड़ी वासेर मत्ता। अद गाड़िते उन्दी चिहु पुरकीत कर्रुम वाता। अनि पुरकीत सरसो बत्तल इत्ता इत्तेके, पुरकी पुरकी, नीक बातल मद्दत पाजे मत्तेक तेरी कीका। बत्ती, नीवंग गारकंग नाकुन तिनले सींतिकी? इंजेर चिहु पुरकीतुन पूसी कीता। पुरकी, हो सींतोन, इंजेर इत्ता। चिहु पुरकी सीतंग गारकंग तित्ता। अनि, इच्चोर सोबते बाहान तुंगति, मस्त सवद पासेर मंतंग, इंजेर पुरकीतुन चिहु पूसी कीता। नन्ना पेस्सेल डारीतुन नहची, झुल्लुक वोड़ दोस्त हाने, चहकीते मिर्चा, सोवोर, कमका, जीरेंग, सम्मार वाटसी वाटी कीसी ताविते नी वाटसी बोड्स्तोन, इंजेर पुरकी इत्ता। चिहु तिनवल आनेकेन पुरकी अनि चिहु मीरेमासी सोन्नेके सोन्नेके अव रंडुन सर्दे तर्रस गाटे माता। पेस्सेल गारकना गाड़ी तान वेल्ले पस्संद वातंग बेरे। तर्रस गिरे चिहु तल्कतप पुरकीतुन नीवंग गारकंग नाकुन तिनले सींतिकी इंजेर पूसी कीता। हो सींतोन इंजेर तल्लदे गारकना दावडी तोच्ची मत्तंग गारकन गूड रेहची तर्रसुन सीता। तर्रस गारकंग तित्ता। तित्तु पज्जा मूंद मीरेमासी सोन्नेके सोन्नेके इज्जोका अवेन मिच्चो गाटे माता। मिच्चो गिरे नीक बातल मद्दत पाहजे मत्तेक तेरी कीका, बत्ती नीवंग गारकंग नाकुन तिनले सींतिकी इंजेर इत्ता। पुरकी मिच्चोतुन गिरे गारकंग सीता। मिच्चो गारकंग तित्ता। मल्ला अव समदोय मीरेमासी सोन्नेके सोन्नेके अवेन सुर पापडे गाटे माता। इवेन सरसो मीरे माता। अनि दोस्त आता। अनि गारकंग तित्ता। इव समदोय मीरेमासी राजना महालते सोत्तंग। राजना महालते सोंजी राज महाल मुन्ने डेरोटते चिहु निलता। पज्जट डेरोटते तर्रस केप्सेर मत्ता। गूटनग्गा मिच्चो सोंजी मक्सी मत्ता। पुरकी नेहार सोंजी राजना दाड़िदगा सोंजी कस्कवल शुरू कीता। मस्त सितूर नर्रूमसी मत्तोर राजल जोपनल दब दिब सटने तेत्तोर। बत्तल कोडिसेर मंता इंजेर तेच्ची हक्के हिक्के सूड़तोर। बत्ती वोर राजन बत्तई दिस्मकी। चोहवल जागते ताड़तोर, बत्ती चोहमूल सोनमकी। दाड़ितुन ऊड़का इंजेर गूटनग्गा सोंजी कंगवा तेंडका इंजेर कंगवातलासी राजल गूटनग्गा कैय दोस्तोर। गूटनग्गा मक्सी मत्ता मिच्चो तन्वा बांडने राजना कैदून कस्ता। अललला, इंजेर राजल बोबले मातोर। बत्तल कस्कसी मंदार सूड़का इंजेर राजल डिव्वेत कर्रुम सोत्तोर। डिव्वेत कर्रुम राजल दाका इन्नेकेन ते पार सुर पापडे सरररा परिसेर वासी तन्वंग मारेलीकने डिव्वेतुन मत्ता पिहची वाटता। राजल मुन्नेतक वितोर। अग्गा चिहु गौर्क गौर्क इंजेर इत्ता। पज्जा दाका इत्तोर, बत्ती पज्जा तर्रस मत्ता। तर्रस बुस बुस इत्ता। अस्के पुरकी बहारी वासी निलसी मस्त जोरते पक पक कवता। राजल पुरकीतुन मापी कीम इंजेर इत्तोर। इंगेडल चुड्डूस परनवालेकुन बत्तई इन्नोन इंजेर पुरकीतुन गोष्टी सीतोर। पुरकी मस्त खुशी आसी तन्वा सैन्यम ने पज्जा मलसी सोत्ता। अदेन साटी चुड्डूर मंतोर की इंजेर वोन कमजोरी समझे मायवा। वोनगा गिरे दिमाक मनंता, वोन गिरे मान सियेना। नन्ना मुन्ने मुन्ने चोकोटना कंटेंटने मुन्ने वाका। दाहने। नावा इद चुड्डूस खत्तूरदे बतई चुकबूल आतेके मीवोरे तादाल तम्मूर आनूर इंजेर मापी कीकीट इंजेर समदीर्क सोबता सक्रे दंडोस मुजेरा। मी तोड़सम कैलास गुरूजी। मनवल नार वाघापूर, जिल्ला आदिलाबाद।